Apa nupikkiri' injo Saru' tangnga bangngi kamma anne? Pikkiri' je'ne' ka ta'jappa-jappa. Temo je'neka wai pikkiri', ka je'neka tenantu bangkenna. Iya tosseng iya. Woi, apa kan pagi agang? Tena di' pa agang, Saru' sambarang dudu napikkiri', ka manna je'ne' ledeng napikkiri' aseng. Ah, ka sala mantong ko kau. Ah, apa antu kau? Apa injo, Suryang? Tawa sakkunyi. Nucini' mi kana cere', kuta'nang ko poeng. Anu mantong inne. Jo, senaki mentong salah. Injo tong di penjara salah. Temo debat, teai jako capres. De', bambanna. Apa injo, Bang? Apa injo? Apa injo, Bang? Cete ko sorpang kisaran. Tetap mako duduk. Aku jin dari dego-dego. Di balle-balle inne kana jing, eh. Ngapa na jing sitanja' waku au? Iya, balle-balle inne. Iya, koronto je, kanna-kanna lekka kalau balle-balle ka'. Weh, jing. Oh, jing. Jo', kana memang ja' jing. Oh, ja. Kukira ko anakku, mana tahu, Pak. Tilik kana juku' cendol. Yuri, kuberi kau tiga permintaan. Satu-satu nu. Temo jai dudu, balala. Nakke ro' pae deh. Weh, nakke ro', nakke ro'. Nakke ro'. Jagi, jagi, anu ka Saru' kau, tawwa sama pala'. Iya mo, iyo, rasa-rasa sudah ko. Se nakke mah. Ba, tahu anak ko mentong. Wah, ayo mi pulang deh. Najalaski parmintaanna. Permintaanna tau salah-salah, katanya aku bunda Ela. Ah, jing bohong-bohong. Bohong-bohong cendol. Ah, anu mantong ini memang motor deh. Weh, teako ro', eh. Pammoterangka' ro' tapaku. Iyo, pammoterangnga' tampa antena mo tirik punna i.